ভাত চাত নোখোৱাকে ঘূৰি ফুৰি আছোঁ আমাৰ বন্ধুৰ কাৰণে কিবা এটা সহায় বিচাৰি। চ', গতিকে সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে সকলোৱে আমাক চাব আৰু সকলোৱে প্ৰে' কৰিব যাতে যে আমাৰ বন্ধু সুস্থ হৈ ঘূৰি আহে। এতিয়া আমি আমাৰ মৰমৰ বন্ধু আছিলে, আমাৰ যিহেতু আমি ডান্স কৰোঁ, আমাৰ ডান্স গ্ৰুপৰ এটা সদস্য আছিলে এজন আৰু ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर साथ ना छोड़ेंगे। Réngama, arorupésin dusti, bondhu, ajon émnam hobdo sok porihor dé gaikko araida. Dusti émné mílo ngolu apin dojon, iskul gíjon, ba kelijon, dusti émné mílo oddong himaboddho ma. Dusti émné mílo bík ngasod ayirdo, bík médír ayirdo, সকলোতে bí সমভাগী হ'ব পৰা হ'ব লাগিব। সেইজনে হৈছে প্ৰকৃত বন্ধু। Agomko dung, বিপদৰ বন্ধুৱেই আচল বন্ধু। Séko bík bipod ayirdo, séko bík ngasod ayirdo gídumsuyéji, kadumsuyéji, bík ngasoddo homobhagipé iyéji, édépak prokit bondhu. Arorupé réngama méngkítok, dustidok légangé Korno kémpin bir ami ako sikang. Dustidok légangé aíké kaidém heruaisuto Balibím Sugrib. So, dusti dé এনেকুৱা এটা শব্দ, এটা আৱেগ জড়িত হৈ আছে তাত। চ', তাৰে এটা ডাঙৰ প্ৰমাণ, ngoluk Mising homajlok জনপ্ৰিয় তথা টেলেণ্টেড অভিনেত্ৰী আইমণি কামান। Aimoni Kaman bí bík bondhuttor oko porisoydém biton, édém lubimara gagodopé ngo réngamém sémíp kumdanna ludung, video sém last bo biski bomapé kabilang, odokké video sém kanggéla appíngé like, comment, share, odokké jodi anupé sékai gíadumílo, please channel sém subscribe pénamdém ajja koin mitpan siyok réngama. Supak kalík polai réngama. Réngama, tura dudakso sékosin okkosin émna lusulamang. Hoi, ngo siro aidla dunggéla yampo kapiné ngasodkoi ngokké déngaéso. Siro aidla dunggéla ngokké ro kapiné ngasodkoi déngaéso. Sékoin lusulamang réngama. Édémípé ngoluk supak sisangoné yameko ako, Monuronjon Pegu émtak bík aminém, odokké bík dolungé Jengrai Singimari tok. Réngama, bíkké airuné botté pangné ngasodko adung, bíkké brain tumorpé ila. Bolo Chennai Apollo Hospital bo bortitak émnamko ngolu kinna ladung. Airupé médír pénamé réngama, airupé mémi pénamé. Ngolu jodi sokkídíko kosto dumílo ajon suma pigéla, sokkídíko jodi ngolu médír dumílo, oné ané kídídé, ba bík homporkiyo tani kídídé éddíko médír kanda. জীৱন মৰণৰ মাজত যুঁজি আছে বিচনাত bí. Nong ogíng kémpé bísin bojéko kané poriyal lokké bílong toma. Nong ogíng kémpé solidak, sirokké hasdém sirung, ba yampok hasdém yampung. Édémípé khub dukhiya srenir mane bísin aoko. Édémpila bík sok kinam sok légangé buluk jikhini ha hompoti asile, ek, porok, goru, menjék odokké amo bari lopé kokudam sutobong émnam kosin ngol tatbékdung. Jodiu sé kinam sé aitoku mang, aro botté bomna gíkang. Supak sé bík kinam sok légangé, sém operation inanam légangé, supak bojérungko murkongém lagidung. Prai 7 lakhkopé ngolum murkongém supak proyojon dung. Okolok paén réngama? আজিৰ সাজ আজি খোৱা মানুহটো। Kapé bí 7 lakhdém mépíliganyéné, 7 lakhko kap paéné? Émna méla, bíkké airupé métinsunam ajonékké, bík prokit ajonékké, bík supak sok ngasod ayirso daglendung. Nolum kai lubilai gíka, ngoluk Mising homajlok jonopriyo totha talented actress Aimoni Kaman, logote ngolukké keijonman YouTuber ajon, logote bík keijonman bondhuborgo miligéla bulu supak kapé 1 tokako bidumsulaén émna siddíné goromso taune sohore, gaonwe bhunye, appído réngamém songkan bigéla 1-2 tokapé gutainam bibostangko iladung. Jatei ngolu 1-2 tokako gutaigéla, ngoluk bondhudém ngoluk majollopé bomangéi laékusong ba ngoluk majollopé bí gíangéi molaékusong émna méla sohainam bibostangko iladu. ভাত চাত নোখোৱাকে ঘূৰি ফুৰি আছোঁ আমাৰ বন্ধুৰ কাৰণে কিবা এটা সহায় বিচাৰি। চ', গতিকে সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে সকলোৱে আমাক চাব আৰু সকলোৱে প্ৰে' কৰিব যাতে যে আমাৰ বন্ধু সুস্থ হয়। এতিয়া আমি আমাৰ মৰমৰ বন্ধু আছিলে, আমাৰ যিহেতু আমি ডান্স কৰোঁ, আমাৰ ডান্স গ্ৰুপৰ এটা সদস্য আছিলে এজন, আৰু এতিয়া তেওঁ, তাৰ মানে ব্ৰেইন টিউমাৰ হৈছে আৰু তেখেতৰ নামটো হৈছে মনোৰঞ্জন পেগু। এতিয়া চেন্নাইৰ এখন চিকিৎসালয়ত। আৰ্থিক অৱস্থা ভাল নহয় আৰু দেউতাকে ঘৰখন, মানে দেউতাক যিহেতু খেতিয়ক, ঘৰখনটো যেনে তেনে খেতি বাতি কৰি। So, airupé mélíksupéna magéré, airupé kai supéna magéré, appíngé tolíkpéna magéré réngama. Ngolu appíngé bíng bondhu hisapé nohoi, ngoluk Mising ommang kisapé, ngoluk Mising ao kisapé. Kai appíngé rélékpé lenna léko kai bímsin kadumsunamko ikal kalai. Séko séko pagladakji, ngolu so QR code ém biyé. Bík account details ém bibipé. Séko séko tík pagladan, please, appíngé kadumsugéla, bím notun jibon ako bikunamko kai appíngé ilai. Sékoin ngella siok réngama. Siro bíkké idung. Sék lusuladan ngokké je yampo sémmépin bemar kama émna, ba sémmépin ngasod kama émna? Édémpila ngok phalor pora appíngém kumdanna ludung. Sék oddíko pagladakji, please, appíngé 1-2 toka, 10 toka, 20 toka, 100 toka, sék oddík pagladakji appíngé kai bidumsugéla bím ngolu notun jibonko bilangkui. Sirok video sém réngama, bulu ngom videoko bonaite émna lulíkgala ngo bonaimang. Sirok video sém ngo manobiyotar khatirot, ngo Mising bíro bírmangor khatirot, bík légangé bonaibidu. Émpila réngamém sémíp kumdanna ludung, video sém dan appíngé sharenamko ibilang. Jate jagai jagai sé video sé pídopé aro appíngé kingéla, jate 1-2 tokako appíngé hohailadopé. Ngokké driho biswas, nischito bhabe, so réngama kadumsumílo, bím ngolu notun jibonko bilaékung, aro bík éradopé ngolu mépoko bomabil gílaékung. So bojéko ngo video sém hin digoliangge mamong réngama, appíngé hohaiyépé émna mélíkgéla, ngo sirok video sém so golong marubo. Sa réngama, aipai, lékoda ríksulangkupé.